Khublei, khublei. Hello guys, ये किसी को मिल गया, मैंने एक्ट्रेस को मिल गया। बोरसिंग देख लिया? देखा, बोरसिंग। कैसा लगा बोरसिंग? बहुत अच्छा लगा, बहुत मज़ा आया। मज़ा आया? ऐसा फील हो रहा है कि जैसा मैं बॉलीवुड मूवी वॉच कर रहा है आज के दिन पे। बहुत अच्छा लगा है। अच्छा लगा ना? तो शुक्रिया। ठीक है, bye bye। Bah John. Lawan Bah John. Bah John. Bah Sdung. Khublei, khublei, khublei. Lawan Bah John. Khublei Bah. Regarding the shoot and everything, the movie is well and good. 10 out of 10. 10 out of 10. It's a movie. It's a good and it's very well played and everything is not just this thing. Everything is too good. It's very good. Hoi, ngan peit Borsing. Hello, hoi, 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 ngan peit Borsing, hoi. Hoi, hoi, ngan peit. Ngan peit Borsing, ngan peit Borsing, ha? Hoi, ngan peit Borsing. Kuna film ni, tengok dalam. Ka best palat. Sausin, sausin. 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 Kren khyndiat, khublei, khublei. Khublei, Bah Surya, khublei. Khublei, Bah John. Da. Mynta ka sngi nga la wan peit hi da lade ïa kane ka film. Bad nga da sngewkmen haduh katta katta. Namar ba ka film kumba ki ïaroh ki briew kiba la wan peit, ka da long shisha kumba ong ma ki. Ka da itynnad shisha hi. Ki don ki part, ki stunts, ki ba thymmai kane ka film. Nga dap da ka jingsngewtynnad haduh katta ba nga ïoh ban shim bynta ha kane ka film. Te nga ai khublei ba ki kiba la kynthup lang ïa nga ha kane ka film. Bad ïa kito kiba ym pat wan peit ïa kane ka film, nga kyntu ïa ki, kyrpad ïa ki ba phin wan ban peit, ban sakhi da la ki jong ki khmat. Namar da ngi kren ma ngi em phin ym sngewthuh, ngi lap ki wan ban sakhi lade phin sa sngewthuh, phin sa, ngan ong kumno, phin sa sakhi da lade ta ka jingïatynnad jong ka film. Ba ki. Hai. Sa nang leh bha, nga try ngin sa nang ïakynduh ki project kiban, hai, kiban dang bun, dang bun shakhmat. Te na ka liang jong nga ruh nga kwah ban ai khublei ïa phi Bah John ba phi la treh ban shim bynta ha kane ka film. Nga leh nga poi pyrkhat ba nga ïoh ïa ki artist kiba mynshuwa, kiba trei ym shisha kata ka acting, namar ba kam dei re tang ka bor jong nga, ka bor jong ki artist baroh khoit. Lada ki artist kim nang ban nang, director ym long ei. Te ka mut ka dei hi ka jingïatreilang. Ha, jingïatreilang. Haba kut ka dei jingïatreilang. Te ngin sa ïakynduh biang ha kiwei kiwei project kiban sa wan. Ngin sa ïakynduh. Bad ka Borsing Part 2 kan sa mih kaba dei shipang jong ngi. Jong u kudum. Jong u. To, to, to. Te ngin sa ïakynduh biang. Oh, kita. Khublei shibun. Khublei shibun, Bah Surya. Khublei shibun, Bah John, Bah Kiki. Khublei, khublei. Khublei shibun. Sdang na film ïalam bakla. Hai. Housefull, housefull, guys. Housefull, guys, housefull. Housefull, guys, housefull. Ring video, ring video.